شەهید فەیلی یەک رووژ گەوراگە ئڕا ئیمە، لەئەنەهو رووژیگە یاد شەهیدان کورد فەیلیە و شوهەدا کورد فەیلی. ئیمە زانیمن 22000 شەهید دیریمن. ئیمە ئەرگەن لە مؤسسەی شوهەدا 16350 وە شکڵ ڕەسمی نووسیانە و حقوق و امتیازات دێرن. و وەختیگە ئیمە یەک رووژ دیاری بکەیمن ئڕا رووژ یاد شوهەدا کورد فەیلی، یە تا بمینید ئەوەلەن ذکرایان و یادیان بمینید لە هووش کوردەیل فەیلی. و ئیمە نەبەس ڕا بشیمن ئەی جیلە، ڕا ئەی ئەجیالێگ گشتی بادن بزانێد ئەنەهو تەضحیات شوهەدا کورد فەیلی فرە فرە گەوراس و ئەی چیشتە بایەت بودە مناسبەێ گەورەێگ و فعلەن ئیمە توێنیسیمن حراکی بکەیمن وەل رئیس وزرا کە مستشار رئیس وزرا لە شئون کورد فەیلیین، توێنیسیم رووژی تەحدید بکەیمن ڕا یاد بویشیمن رووژ شوهەدا کورد فەیلی. و یە ئەوەڵ جارە لە عراق ئە جۆر چیشتی بود و تەوضیحی کریمن و مقابلەێ بی وەل رئیس وزرا و توێنیسیمن یەعنی چیشتەیلی دیاری بکەیمن ئڕا یاد شوهەدا کورد فەیلی و فعلەن والحمدللە ئمڕوو زانیم لە عراق لە مانگ 4، لە 1/4 و تا 4/4 دەسە پی کە گشتی وشیمنە پی یاد رووژ شوهەدا فەیلیە. ئەکید، یەعنی لابد و ئەنەهو یەک رسالەێ داشتویمن لە یاد رووژ شوهەدا کورد فەیلی و ئەی رسالە دائمەن ئیمە تەئکید لەبانی کەیمن. یەکم جار ناو شەهیدەیل کورد فەیلی بایە بمینی وە زینی، ئەوە یەکیگ. و دئیمەن بایەت حقوق و امتیازات ئڕا خانەوادەێ شوهەدا کورد فەیلی بریەێدن وە تەمام و وە کەمال و ئیە ئیمە سەعی کەیمن ئڕای و سێمەن بایەت یەک ناونیشانی بنیریەێدن ئڕا ئێ رووژە کە ملەت عراق بزانیدن تەضحیات شوهەدا کورد فەیلی چەنی گەورا بیە لە عراق و چوارمەن خوەێ سەراحەتەن نامەێگە ئڕا گشتی ملەت ئازادی بشیمن جهان، دنیا، ئەنەهو بزانن کە کوردەیل فەیلی شوهەدا دێرن و کە کوردەیل فەیلی تەضحیات گەورا دێرن، کە کوردەیل فەیلی یەکی لە ئەوانەی وەسە ئەنەهو لەیلا قاسم ئەوەڵ ژن لە عراق شەهید بیە، خوەی کورد فەیلی بیە، خەڵق خانەقین، لەک بیە و بزانن ئیمە ئفتخار کەیمن و شانازی کەیمن وەێ رووژە و ئێ رووژە رووژ گەورەێگە و رووژیگە بایە دیاری بکریەێدن لە گشتی عراق و لە ملەتان کورد و لە جهان دنیا بشیمن بڵاوێ بکریەێدەو ئەنە کوردەیل فەیلی شوهەدا گەورای داشتنە و تەضحیات گەورای داشتنە لە عراق لەبان، یەکم جار لەبان زوان خوەیان و دیم جار لەبان مەذهب و دین و شەرەف و مقدسات خوەیان ئێ تەضحیاتە دانە. ئیمە، یەعنی گشتی ئسە زانیدن ئەنەو ئیمە 22000 شەهید دیریمن. ئەی 22000 شەهیدە لە وەخت خوەێ لە کات رژیم بەعس، وەختیگە تاڵان خانەوادە و بشیمن هنک کوردەیل فەیلی کریا و جنسیە لەبانیان ئسقاط کریا و ئیجارە مصادرەی پولیان و ئەملاکیان کریا و ئیجارە ژن و پیای گەورایان و مڵاڵیان تهجیر بوین، بعد ما انه لە سجن بوین، لە زندان مدتی بوین، دویا ئەوە کوڕەیل گەنجەیل بشیمن کوردەیل فەیلی لە 15 ساڵ تا 40 ساڵ حەزیان کریا لە نگرە سەلمان و لە سجن رەقەم یەک و لە شعبەێ پەنج و لە ئەبوغرێب و لەو شوونەیلە کە رژیم بەعس نیشانی کرد کە زندان بوون ئڕا کوردەیل فەیلی و ئیجارە عەلە شکل وەجەبات چین، خودا لەعنەت رژیم بەعس بکەێدن و سەدام، انه ئعدامیان کریا، کە ئعدامیان کریا و خانەوادەیان نەدریا، یعنی بشیمن خانەوادە عەوائل شوهەدا کورد فەیلی لەنەو مهجر بوین، گشتی تاڵانیان کریا و تهجیریان را جمهوری اسلامی ایران کریا. ئەو کاتە طبعا یانە دفن بوین لە مقابر جماعی، نە شهادت وفات ریان دەرچی، لأنه رژیم بەعس تغییبیان کرد و لە مقابر جماعی دفن بوین و تا ئیسە ئیمە، یعنی وەداخەوە انه داوا کەیمن انه بایەت یەک حملەێ گەورایگ بودن، انه کە ئێ مغیبینە لە چاڵ دریان و تسلیمیان بکریە وە عەوائلیان و قەور نیشان ئڕیان بکریەێدن. ئیمە سەعیمان ئیەسە.